Ass n 12 n waggur n janvier neɣ n yennayer, d ass amezwaru n useggas amaynut n weɣref amaziɣ. Agdud-a i yecban igduden i ikesben telqey deg umezruy, sfuggulen ass amezwaru n useggas amaynut, u ttmagaren-t s lfal yelhan. D wayen ẓiden s tawant, akken ad yili d aseggas yifen wid yezrin. Ɣef waya, ad neɛreḍ ad d-nessebgen ansa i d-tekka tfaska-a, d wamek i d-teqqim ar ass-a, d wayɣer i beddun leḥsab deg useggas n 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa. Ɣef waya, ad d-nebdu s tfaska n umenzu n yennayer s timad-is. Ulac timetti i ixeddmen tafellaḥt. Ad nebdu seg Imaṣriyen iferɛuniyen, d imezwura i ifarqen aseggas ar 365 wussan. Ad d-neddem yakk toutes les sociétés agraires, timettiyin akk i ixeddmen tafellaḥt. Depuis la révolution néolithique, ḥettben. Amdan yesɛa deux orientations di ddunit. L'orientation dans l'espace, zelmaḍ yeffus, le nord, et ainsi de suite, ɣef yiṭij, ɣef yitran. Akken daɣen yesɛa l'orientation dans l'espace. Yebḍa wass akked yiḍ, tella tegrest d adfel akked ugeffur, yella uzɣal, et ainsi de suite. Donc, ttarran leḥsab parce que annect-nni yeɛna tafellaḥt. Yennayer, akken i t-id-nufa ɣur imenza-nneɣ, d asfuggel n yixef useggas, neɣ d amager n useggas. Yezmer ad yili d isem n wayyur n amenzu deg useggas, yezmer ad yili d ass amenzu deg wayyur amenzu deg useggas. Tɛedda yiwet n tallit, am akken sfuggulen deg umaḍal, tɛedda yiwet n tallit, lmeɛna-s yemmut yiwen useggas, tekcem-d yiwet n tallit tajdiṭ, lmeɛna-s yekcem-d useggas ajdid. Yezmer ad yili d ixef useggas, yezmer ad yili d tiwwura useggas, yezmer ad yili akk-ya d amenkcam si tutlayt nniḍen, ras lɛam, qqaren-as, llant temnaḍin i qqaren ras lɛam. Tekfa yiwet n tallit, ttmagaren tallit tajdiṭ, yal yiwen amek i tt-yettmagar, d lfal i umagir n tallit tajdiṭ ideg yal yiwen d acu i ixeddem d lfal, maca yella usirem-nni yessaramen ad tseggem tmeddurt, ssaramen ad tbeddel tegnit-nsen, ssaramen ad ttaẓen ar zdat di rrbeḥ. Tafaska n yennayer d tin i icudden ar tafada neɣ awatay n tfellaḥt neɣ le calendrier agraire. Imi imezdaɣ n Tefriqt n Ugafa am yigduden akk n umaḍal, deg tallit-nni taqburt, teqqen tudert-nsen ar ugama d wakal d twennaḍt. U daɣen, imi tamurt n Imaziɣen d tamurt yettwassnen s tfellaḥt, d tamerkantit deg wayen icudden ar wakal, u tettwassen s tasnignawt neɣ la météo-ines yelhan. Tura ilaq ad nẓer kan dakken awatay-agi neɣ tafada-agi, le calendrier amaziɣ, c'est un calendrier agraire. Icudd ar wayen yeɛnan tafellaḥt. Mi ara nẓer dakken si tallit taqburt, tamurt n Tefriqt Ugafa d tamurt n tfellaḥt, donc, ad nefhem la relation yellan gar umezdaɣ n Tefriqt Ugafa akked l'environnement-ines, akked l'agriculture, akked dinna même le climat, les changements climatiques. Tazwara, leḥsab n Imaziɣen icudd ɣer wakal. C'est d'ailleurs le calendrier agraire i s-qqaren, icudd ɣer wakal. Ad k-d-fkeɣ kan inumedya. Nekni ɣer-neɣ, le 2 janvier, akka i yettwaṭṭef akkagi, i nbeddu leḥsab. Maca, ad truḥeḍ ar Wergla, temnaḍt n Wergla, imi le climat ɣer-sen akked ɣer-neɣ yemgarad, nutni ttaṭṭafen, mu iǧerreb ad skiddbeɣ, di Meɣres. Di Meɣres, ur cfiɣ ara anwa ass-nni deg yettkumasi, xaṭer imaren i yessenḍay ttmer ɣur-sen. Ttmagaren-t d aseggas amaynut, ulamma k-qqareɣ leḥsab-nni, ayyuren neɣ lḥaǧa, twalaḍ ma deg uwatay n tfellaḥt, ismawen-nni n tallitin mačči d ayyuren. Ttruḥen d ssmanat, ttruḥen d snat ssmanat, ggran-d nnisan, ggran-d izeggaɣen, iwraɣen, ggran-d Yal yiwen amek i yettarra lewhi n umenzu n useggas n uwatay n tfellaḥt n Imaziɣen. D acu kan ayen i ibanen d akken Imaziɣen n tallit-nni kesben awatay s iḥettben, u d ayen i d-yeqqimen deg wansayen neɣ les traditions ar ass-a. Tiwwura useggas, melmi ay yebda useggas? Nettat, akken i ten-sɛan, isem-is tiwwura useggas, i sɛan wudayen, isem-is Rosh Hashanah, s taɛrabt رأس السنة. Donc wigi ukkelli, imdanen ukkelli ẓran melmi ara bdun aseggas. C'est un cycle, 365 wussan, yal tikkelt yettuɣal-d, maca melmi ara tebduḍ? Tinna d tawwurt n useggas. Iger-nni ad yemɣi, ad yezzegzew, ad yexdem tiyedrin, ad yiwriɣ, ad yeqqar, ad t-megren, ad t-id-jemɛen, ad t-ččen, yenger. Syin akken ad d-iɛawed talalit. Mačči asmi akkagini i yeṭṭef ugraw Imaziɣen azemz-agini, imir-nni kumasin Imaziɣen leḥsab-nsen. Ala, awitay n tmaziɣt neɣ le calendrier agraire yella deg wasmi i bdan Imaziɣen, deg wasmi llan Imaziɣen. Acku tameddurt n Imaziɣen seg zik tcudd ɣer wakal, ihi yella leḥsab-nsen deg wakal di tallit-nni. Am akken i nezmer ad naf deg wayen yettwarun deg tallit n Sidna Ɛisa ar ass-a, deg kra n talliyin anda i d-iban belli imezdaɣ n Tefriqt n Ugafa sfuggulen Yennayer. Donc, di tallit-nni Saint Augustin ihedder di l'église, ixeddem les prêches-ines, yeqqar-asen ilaq ara ad tfêtim les fêtes-agi, donc, du calendrier, donc, ulamma ur d-yudir ara wagi n Yennayer, mais quand on parle imir-nni di tewwura useggas, c'est le calendrier i yellan imir-nni, donc, quelque part, tella les fêtes-agi du Nouvel An. Yiwen n le prêche-ines, i wakken ur ttfêtin ara tameɣra-agi n Yennayer, iḍul le discours-nni-ines armi iɛedda lḥal, yejmeɛ lɣaci-nni ikecmen ar daxel l'église, llan di l'église, qqimen ad semḥessen i le discours-ines, yugi ad yekfu. Ayɣer? Xaṭer di l'arrière-pensée n Saint Augustin, i wakken ur d-tteffɣen ara si l'église, ur ttruḥun ara pour fêter la fête-nni. Si tallit-nni taqburt armi d tallit-nni l'Andalousie, donc, 10ème, 11ème, même 9ème, 10ème, 11ème siècle, i d wamek i d-tban, illa wanda d-yettban les traces de la fête, n tmeɣra n Yennayer, ladɣa di tmurt n l'Espagne, di l'Andalousie. Mebla ccek sfuggulen aseggas. Maca ɣur-wat ad niɣil d akken ma nesfuggul ixef useggas, ma yella nettmagar aseggas, ɣur-wat ad niɣil nettarra leḥsab i umseḍfer n yiseggasen. Axaṭer yella useggas s timmad-is nettmagar aseggas, maca aseggas-a ad nemmager aseggas, aseggas-agi d-iteddun ad nemmager aseggas, aseggas wayeḍ ad nemmager aseggas, ur nḥetteb ara iseggasen wa deffir wa. Leḥsab s iseggasen, ahat ḥesben s iseggasen, maca later i ɣ-d-iqqimen, iqqim-d kan ar Imucaɣ, i yettmuddun iseggasen, ttmuddun-asen ismawen. Wamag ar Leqbayel, ccfawat i yellan, akinin, asmi d-ikcem Uterki, neɣ asmi Fransa i d-tuɣ tamurt n Leqbayel, wala. Ɣas akken tameɣra n Yennayer d ayla-nneɣ, d acu kan, aggur n Yennayer s timmad-is mačči d ayla-nneɣ, imi newwi-t-id deg uwatay neɣ le calendrier julien. Akalendriye n Ṛṛuman ibeddu deg umenzu n Meɣres. D'ailleurs, ismawen qqimen-d. Qqimen-d ar ass-agi, aggur wis sebɛa, c'est septembre. Aggur wis tmanya, c'est octobre. Aggur wis tesɛa, c'est novembre. Wis 10, c'est décembre. Janvier d wis 11, février d wis 12. Asmi d-iwweḍ Jules César, ibeddel leḥsab, yenna-yas ad nebdu aqerru useggas, ad yili deg umenzu n Yennayer. Nekni i yellan ddaw leḥkem n Ṛum, neṭṭef lkalendriye-nni. Akken t-beddlen Ṛṛuman yal tikkelt, i nuɣal nettbeddil-it ula d nekni. Nniɣ-d le calendrier julien, yettwasbedd deg useggas 45, qbel tallit n Sidna Ɛisa. Yesɛa 365 wussan d un quart. Yedda-d akken ukalendriye, yelḥa-d akken si tallit-nni, si lqern amezwaru qbel tallit n Sidna Ɛisa, armi d lqern wis 16. Grégoire 13, le pape Grégoire 13, nniɣ-d akk d imusnawen i s-d-yezzin, walan d akken aseggas-agi yellan di lkalendriye, ixuṣṣ am acemma, ixuṣṣ-it ciṭṭaḥ. Umbeɛd, les physiciens, les spécialistes yellan di tallit-nni, xedmen leḥsabat-nsen, ufan d akken le calendrier-nni yellan si tallit taqburt, si lqern amezwaru, armi d lqern wis 16, xuṣṣen-t 10 wussan. 10 wussan i ixuṣṣen, donc, aql-i d-heddreɣ ɣef le 16ème siècle, asmi yexdem Grégoire 13 la réforme-nni-ines. 10 wussan i ixuṣṣen. Donc, acu yexdem, mi d-isbedd le calendrier-agi Grégoire 13, iɛedda si le 4 octobre à le 15 octobre. Tma yerna-yas direct ɛecr-yam-nni i d-yufa xuṣṣen di lkalendrier julien. Yerna-ten directement. Donc, ɛecr-yam, yufa-d une moyenne de deux jours à peu près par quatre siècles. I d-yufa d lexṣaṣ i yellan di lkalendrier julien. Qu'est-ce qui peut justifier le 12-agi, fay nehder akka tura, ayɣer le calendrier amaziɣ, c'est le 12 janvier i yebda. Donc, mahma uɣleḍ, tella la différence finalement de 12 jours. Ayɣer? Axaṭer si tallit-nni n, donc, 1582, 1582, asmi d-tella la réforme. Grégoire 13 yufa-d ɛecr-yam. Si tallit-nni, si le 16ème siècle ar tura, rnan-d à peu près encore, puisque ɛeddan quatre siècles et quelques, rnan-d à peu près deux jours encore de lexṣaṣ. Donc, aql-aɣ di 12 jours de différence, de décalage i yellan gar le calendrier julien akked le calendrier grégorien. C'est pour ça que nekni, yettas-d yixef useggas imaziɣen, yettas-d le 12 janvier. Ahat seg wasmi i ibeddel Jules César i ukalendriye n Ṛṛuman, i nuɣal ula d nekni netbeɛ-it, mazal-it ar ass-agi, lmeɛna-is 21 n leqrun-agi, i nesɛa leḥsab-nni, yennayer d tiwwura neɣ d tibbura n useggas. D netta i d aggur amenzu. Ayɣer? D Jules César. Yella ukalandriye n Ṛṛuman, akken llan ikalandriyat nniḍen d imezwura, si les Assyriens, les Babyloniens. Nekkni leḥsab-nneɣ imal ar wakin n Ṛṛuman, acku tallit-nni Tamazɣa tella d nettat i d akufi n Ṛṛum, c'est le grenier de Rome, d Ṛṛum i d aɣ-yesteɛmren di tallit-nni. Kif kif-iten, d'ailleurs, ad tafeḍ même ismawen n wussan, ad tafeḍ kif kif-iten, ma ismawen n cchur, n waguren, ad tafeḍ d ismawen-nni yellan, yennayer, yenyaryus, furar, fibrarius, mars, kif kif, meɣres, et cetera. Donc, les mois-nni irkelli, ad tafeḍ d la même, d ismawen-nni, ad d-nini, n tlatinit, i yellan tura d ismawen n waguren n tfada-agi-nneɣ. Di lemtel mi s-kksen i waggur wis xemsa isem-is, semman-t ɣef Julius Caesarius, ɣef Jules César, yuɣal d Yulyu. Mi s-kksen i waggur wis setta, di leḥsab n zik, rran-t d ɣect ɣef Augustus, ɣef l'empereur Auguste, nekkni nerra-t d ɣect. Donc, yeqqim-d ar ɣur-neɣ, d netta i yettwasxedmen yakk di le pourtour méditerranéen, yakk deg yal agrakal, anda tella yiwet n tmetti txeddem tafellaḥt, d win i tessexdam. Ayɣer? Axaṭer akalendriye-nni icudd ar kra yellan d akalendriye n tfellaḥt. Ar s Imaziɣen mačči d yiwen i nesɛa neɣ d sin. Di tmurt n Leqbayel kan, ma nmuqel ayen i xedmen les pères blancs, imrabḍen irumyen, ad naf mačči d yiwen neɣ d sin n les calendriers i d-ufan, ama deg At Frawsen neɣ d temnaḍin nniḍen. D akalendriye i yebḍan ɣef leḥsab n tfellaḥt, ḥala anebdu akked wamwan, c'est-à-dire lexrif, i yellan ur sɛin ara beṭṭu ameqqran. Wamma deg tagrest akked tefsut sɛan beṭṭu. Yessawḍen même armi ten-bḍan s 15 n yum, bḍan-ten s ddurt, s smanat, ad tesleḍ i temɣarin, ad k-inint ddurt-agi d tin n yiɣraɣen, tayeḍ d tin iquranen, iberkanen, et ainsi de suite, d aḥeggam. Tamezwarut d aseggas n yiṭij, mačči d aseggas n wayyur. Ileḥḥu ilmend n yiṭij. Tagi d tamezwarut. Tis snat, d awatay-nni n zik i d-nniɣ, awatay n Julien. Akka? Tis tlata d lawan-nni i ibeddu useggas-nni, d lawan-nni i ibeddu useggas, d lawan-nni meḥsub i yetteddu ugama ad d-yenker seg yiḍes. Ma yella ass-a Imaziɣen ttarran lewhi ar useggas n 950 i yiseggasen qbel talalit n Sidna Ɛisa, urran-t d aseggas n beddu n leḥsab-nsen, ar tallit anda agellid Cacnaq yessaweḍ ad d-yesbedded tawacult taferɛunit tis 22, aya ur d-yusi ara kan akka. Lextyar n useggas-agi 950 qbel tallit n Sidna Ɛisa, ur d-yelli ara si zman aqbur. Yella-d wagi d tajmilt i l'Académie berbère yellan iqeddcen aṭas deg unnar-agi deg yidles, tutlayt tamaziɣt. D nitni i yextaren aseggas-agi 950 qbel tallit n Sidna Ɛisa, i wakken ad yili, c'est un repère deg umezruy n Imaziɣen. Llan wigan i d-yeqqaren leqdic, l'association, agraw Imaziɣen yebda d 66, 1966, mais le calendrier, tikkelt tamezwarut i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d deg useggas n 76, 75, 76. Mačči seg wasmi, si 950 uqbel talalit i d-nebda leḥsab ɣer zdat. Seg useggas n taggara n isettinen, tazwara n isebɛanen, i nebda leḥsab s ugraw imaziɣen ɣer deffir. Di tallit-nni iseggasen n 70, kul yiwen acu ad yettawi akken ad d-yessekfel, akken ad as-d-yerr azal i tmaziɣt. Ma tebɣiḍ, il y a eu une convergence avec, par la suite avec le politique pour la reconnaissance, akken ad steɛṛfen s tutlayt taɣelnawt tunṣibt, akken ad tekcem di ttawilat imaynuten, tilivizyu, ṛṛadyu, iǧernanen, voilà. Voilà à peu près dans quelle perspective i sxedmen. Donc, nitni, acu i ten-iceɣben, ilaq ula d nekkni ad nesɛu un calendrier s wayes ad nḥetteb, ihi ad nextir une date positive. Iɛeggalen n ugraw n Imaziɣen neɣ takadimit Berber ɣef uqerruy-is Besɛud Muḥend Aɛrab ur xtaren ara kan akka azemz-a neɣ la date-agi n 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa, d aseggas n beddu n leḥsab n Imaziɣen, imi Cacnaq yessaweḍ deg useggas-a ad yesbedded tawacult-is tamaziɣt ɣef uqerru n Iferɛunen. L'histoire antique n Imaziɣen, anda ara naf d akken Imaziɣen akked Iferɛuniyen, Imaṣriyen n tura, di tallit-nni taqburt, aṭas tikwal d imennuɣen, tikwal d tallit n lehna i yettilin gar-asen. Acu myekcamen aṭas, imi d lǧiran, myeqraben, Tafriqt Ugafa akked Imaṣriyen, mqaraben aṭas, myekcamen aṭas. Degmi newweḍ armi imazrayen, wigin iqeddcen deg unnar-agi umezruy, qqaren-ak yecrek umezruy Imaṣriyen akked, neɣ Iferɛuniyen akked Imaziɣen. Lateṛ dɣa imezwura irukli ara d-naf, ad ten-naf di yiwen lateṛ di twacult tamezwarut taferɛunit. Deg umezruy azal n 3300 qbel talalit n Sidna Ɛisa. Tella yiwet la palette akkenni, akken teẓram Iferɛuniyen ttarun s lyiruglif, tira-nsen tiqburin. Ccɣel c'est des dessins, c'est des symboles, d tinni d tira n lyiruglif. Di tira-nni, ad naf di yiwet la tablette akken qqaren-as la palette de Narmer. Narmer-agi d aferɛuni amezwaru i d-isbedden tawacult tamezwarut. Ad naf d akken ihedder-d ɣef les batailles-nni, la palette-agi, neɣ les hiéroglyphes-nni, heddren-d ɣef umezruy-agi yellan, ɣef imennuɣen yellan gar Iferɛuniyen akked Yimaziɣen. Wagi, nniɣ-d deg wayen yeɛnan les traces archéologiques. Si tallit-nni n 3300 qbel tallit n Sidna Ɛisa, tallit d asawen, ad naf les relations-agi tikwal c'est des relations de paix, tikwal c'est des relations conflictuelles, i yellan gar Imaziɣen akked Iferɛuniyen. Mi ara d-nali akka cwiya di tallit-nni n twaculin tiferɛuniyin, les dynasties pharaoniques, mi ara d-naweḍ ɣer lqern wis 12, wis 11, asmi yella uferɛuni Ramsès deux, umbeɛd Ramsès trois, neɣ di lqern wis 12 qbel tallit n Sidna Ɛisa akked lqern wis 11 qbel tallit n Sidna Ɛisa, akked Ramsès deux, ad naf bdan Imaziɣen keččmen, ttuɣalen d iserdasen di tmurt n Maṣer. Ttuɣalen c'est des militaires. Kecmen di l'armée pharaonique. Umbeɛd, di lqern wis 11 qbel tallit n Sidna Ɛisa, aṭas d imeyyaten neɣ d luluf n twaculin i iruḥen syagi si Tefriqt Ugafa ar la vallée du Nil, ils sont installés. Imi llan déjà wigin ikecmen ar lɛesker, wwin tiwaculin-nsen, ils sont installés di la vallée du Nil. Si tallit-nni ad d-rnuḍ ar zdat, donc, nniɣ-d, llant twaculin timaziɣin di temnaḍt-nni n la vallée du Nil, di Maṣer n tura. Si les familles-nni établies, tiwaculin-nni llan dinna, di lqern wis tesɛa qbel tallit n Sidna Ɛisa, en 950, yella yiwen d Amaziɣ yekker-d dinna, di Maṣer, à la septième génération, si twaculin-nni ruḥen akken i d-nniɣ, di lqern wis 11, si lǧedd ar lǧedd, si lǧedd ar lǧedd, tewweḍ la génération tis sebɛa, yiwen seg Imaziɣen-nni i d-yekkren dinna, yewweḍ, yuɣal d général, d aserdas ameqqran di temnaḍt-agi n la vallée du Nil neɣ di Maṣer. Aserdas-agi ameqqran yessaweḍ i wakken, s lǧehd-is, s yiserdasen-is, yessaweḍ i wakken ad yessemlil Maṣer n wadda akked Maṣer ufella, i yellan imir-nni ttnaɣen gar-asen, entre la Basse-Égypte akked la Haute-Égypte. Aferɛuni-agi amaziɣ, d'origine amaziɣ, isem-is Cacnaq. Mi ten-yessemlal akken, yesbedd-d tawacult tameqqrant, tawacult tis 22 taferɛunit, la 22e dynastie pharaonique. Tagi, c'est tawacult taferɛunit d'origine amaziɣ, dinna di temnaḍt n Maṣer. U ad nẓer dakken si 950 qbel tallit n Sidna Ɛisa, armi d 715, 720 akkenni, lḥukam-nni akk imeqqranen n tmurt n Maṣer i iḥekmen di tallit-nni, d la descendance n Cacnaq, la famille-agi n Cacnaq, yella Cacnaq amezwaru, Cacnaq wis sin, Cacnaq wis tlata, Cacnaq wis rebɛa, llan wagan i d-yeqqaren yella ula Cacnaq wis xemsa. Donc, nezmer ad d-nini dakken Imaziɣen ḥekmen tamurt n Maṣer akteṛ n sin leqrun, si 950 armi d 715 qbel tallit n Sidna Ɛisa. Amezruy yettmeslay-d ɣef tgeldiwin tis 22, tis 23, tigeldiwin imseḍfaren, tigeldiwin n tmurt n Maṣer, tigeldiwin n Iferɛunen, ideg yella yisem, ahat akka, ɣas ulamma yezmer lḥal menṭeq mačči d win, Cacnaq. Maca, ma nmuqel tigeldiwin-nni n Cacnaq, ulac akka acu ɣ-d-yettaken lewhi belli d taɣerma n Imaziɣen. Ɣas akken, iswi n yiɛeggalen n ugraw n Imaziɣen neɣ Takadimit Berber d asekfel n umezruy n Imaziɣen, u daɣen akken ad fken azal meqqren d ccan i weɣref amaziɣ d umezruy-ines, d acu kan, llan wid i yettwalin dakken ilaq yiwen ad imuqel s telqi azemz-a, u ad yebnu amezruy n Imaziɣen ɣef lsas iṣeḥḥan. Nekkini s timmad-iw ur ẓriɣ ara acu yellan deg-s d taɣerma-nneɣ, d acu yellan deg-s d idles-nneɣ, i wakken ad t-neddem d winna i s ara nebdu amezruy-nneɣ. Amedya lukan d Yugurten, deffir Masensen lukan d Yugurten. Nezmer ad d-nini Yugurten, axaṭer yennuɣ akked Ṭṭelyan, Yugurten yeẓra iman-is d mmi-s n tmurt. Lukan d Yuba wis sin, d argaz i iẓewren aṭas deg unnar n tsekla d usnulfu. Nruḥ alamma d Nnil, i wakken ad d-naf yiwen ahat idammen-is d Amaziɣ, maca yekker-d, yetturebba di tɣermat n Iferɛunen. I ma yella kkren-d mgal-is, ma yella nnan-d xaṭi diri-t, tidet kan, cuɣer, mais lmeɛna-s, mačči ad neḥbes ur nesfuggul ara ixef useggas. Ixef useggas d ayen yelhan. Nettmagar aseggas s lfal, kul yiwen d acu i ixeddem d lfal, ad nmager aseggas ajdid. Maca leḥsab n yiseggasen wa deffir wa. La part du mythe, c'est que est-ce que Imaziɣen-nni n lweqt-nni i yewwḍen ar leḥkem, est-ce qu'ils avaient la conscience, justement, amaziɣ, di tallit-nni? Taɣalin ar tallit n Cacnaq, ibeddu n leḥsab n Imaziɣen neɣ awatay n Imaziɣen, ad teqqim d azamul kan am iɣerfan nniḍen. Imaziɣen akk yellan di Tefriqt Ugafa neɣ yellan deg umaḍal s umata, dayen, yekcem di la conscience collective, d akken amezruy n tfada neɣ le calendrier amaziɣ yesɛa tura 2966, yiwen ur t-yerri, ad iniɣ, il y a pas d'opposition par rapport à wanect-agi, il me semble d ayen yefran. Ilaq tura ad ifak ayen mi neqqar l'amateurisme. I kra n wakud, ayen yelha. Ayɣer kra n win d-imeslayen ɣef tmaziɣt, kra n win d-yennan kra ɣef tmaziɣt, ama ɣef temsalt-agi d-tehḍeṛ keččini, ama ɣef temsal nniḍen, yelha axaṭer iẓẓaẓay ɣer zdat amennuɣ pour la reconnaissance, l'identité-agi. Akka, maca ass-agi, yewweḍ-d wakud ideg wigad-agi ur sɛin ara temsalt, mačči ur sɛin ara azref ad d-mmeslayen neɣ acu. Lameɛna i ilaq ad yettwiṭṭef di lmendad, ala ayen yerṣan ɣef tussna, ce qui est scientifique. Ce qui n'est pas scientifique, ur ilaq ara neṭṭef deg-s xaṭer ur yebni ara ɣef ṣṣeḥ, sinon xas neṭṭef deg-s tura akkagi, ad yuɣal ad yerruri, ad yuɣal ad yeɣli, ur d-yettak ara lḥaǧa yesɛan tazmert. Ɣef wayagi, tamsalt-agi neɣ timsal nniḍen mazal beddent, mazal ur frint ara, ilaq d imusnawen ad tent-yefrun s tmussni, c'est avec des analyses et des études scientifiques. Sur l'académie, txeddem-d une proposition, c'est les années 70, i s-sseqdacen lɣaci, ur fhimeɣ ara acuɣer ad d-yas yiwen kan ad t-nekkes. Ad nɛawed daɣen kemmec si lqaɛa et tout. Ɣas ula d waki, nniɣ-d encore une fois, yeqqim-d, c'est deg wayen yeɛnan izamulen neɣ tazamulit, dans la symbolique. Et pour l'imaginaire n lɣaci, ata ula d nehni sɛan amur deg umezruy, sɛan amkan deg umezruy, sɛan amkan di tmettiwin n umaḍal, ula d nehni sɛan ayen i d-wwin i tɣerma n yimdanen, i tɣerma n medden, neɣ i tɣerma talsawit, neɣ n talsa. Takadimit Berber ɣef uqerruy-is Besɛud Muḥend Aɛrab ur xtaren ara kan akka deg yiseggasen-nni n 70 azemz 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa i d-yellan d tallit n usebded n tgelda n Cacnaq deg tmurt n Maṣer akken ad tili d tallit deg ara yebdu weɣraf amaziɣ leḥsab-ines. Nniɣ-d lextyar n 950 qbel talalit n Sidna Ɛisa, yusa-d kan akkagi, irréfléchi. Ala, xemmen-as, xemmen-as mliḥ deg ugraw adelsan, l'Académie Berbère. Xtaren-t axaṭer azamul-ines meqqer, meqqer mliḥ. Di tallit-nni l'Académie Berbère neɣ les mouvements berbères, ad ttḥewwisen ayen i yellan d amaynut, la modernité. Ilaq ad d-skeflen ayen i yellan nneɣ, c'est l'authenticité. Donc, Besɛud Muḥend Aɛrab, neɣ wigad-nni iqeddcen di l'Académie Berbère, xedmen ayen umi zemren. Tazwara-nni wiyaḍ sɛan ssenǧaq, ula d nekkni nesɛa ssenǧaq, drapeau-nneɣ. Tifinaɣ d tin i d tira-nneɣ, mačči d taɛrabt neɣ d talatinit, ad nsekfel tifinaɣ. Ilaq ad nɣil ula d nekkni nesɛa une date référence, i s-qqaren di calendrier. Udayen ḥettben s 5700 neɣ acḥal, ur cfiɣ ara. Seg wasmi tebda ddunit, imasiḥiyen seg wasmi i ilul Sidna Ɛisa, inselmen seg wasmi i iḥujer Muḥemmed, ula d nekkni ad d-naf yiwet la date ideg i d-iban umaziɣ di ddunit. Donc, wid-nni yeɣran amezruy, nnan-as, voilà, llan les Lebbu d imaziɣen i yezdɣen Libya, yella yiwen deg-sen d mmi-s n yiwen n ccix i iceyxen dinna, le religieux n Maṣer iferɛuniyen di tallit-nni, yella di l'armée, asmi teɣli twacult tis 21 n Imaṣriyen, llan aṭas imennuɣen gar-asen, yuli-d netta ɣer leḥkem, yerra iman-is d tawacult tis 22. Bon, Cacnaq, bedren-t-id ula di Linǧil, imi iruḥ armi d Yerushalayim, Jérusalem, et tout, donc, iḥekkem di tmurt n Maṣer, il faut dire que Maṣer di tallit-nni, c'est un empire. Mačči yiwet n tmeslayt, mačči yiwen n wegdud i yettɛicen deg-s, mačči yiwet n tutlayt kan i sseqdacen. Donc, voilà, ini-as ihi, tagi nesɛa-tt une référence positive, donc orientation argumentative positive, D tagi neṭṭef leḥsab, donc neṭṭef-d zzman n Sidna Ɛisa, par exemple 1970, ad s-nernu 950, ad nebdu ad nḥetteb s-yes. Ata amek i tt-id-snulfan wigad iqeddcen di l'Académie. L'Académie Berbère, sbeɛden, xtaren tallit-agi n Cacnaq, c'est pour rendre la fierté justement i Imaziɣen, axaṭer nniɣ-d wigad yuran fell-aneɣ, d imyekcamen irkelli, ɛerḍen amek akken ara d aɣ-slemden, ad aɣ-sḥefḍen, ad aɣ-slemden, ad nḥeqer iman-nneɣ s yiman-nneɣ. Alors, l'Académie Berbère teɛreḍ ad d-tessekcem akk ayen akken i swayes ara d aɣ-smeɣren, ad smeɣren idles d ugdud amaziɣ s umata. Akud-nni akked wakud deg wagag i nella tura yemgarad aṭas. Di lweqt-nni d lweqt n leḥris, ideg di kra n lweqt ad temmeslayeḍ s teqbaylit di tmaneɣt n tmurt-nneɣ, ad k-ddmen, ahat anda ur d-tbineḍ ara. Ihi, wigaden i d imeɣnasen, fernen, walan deg umezruy, ṭṭalen ar umezruy, muqlen ar umezruy, ufan-d azemz-agi-nni deg waydeg yesbedd tagelda Cacnaq deg Maṣer, d yiwen uzamul, d yiwen wazemz i d-yettarran azal i Yimaziɣen s umata, ɣef wayagi i textar. Tura yeqqim-d ɣef idabuten n uɣref amaziɣ ad reṣṣin neɣ ad sneṣben awatay-a n tfellaḥt, akken ad sfugulen Imaziɣen s wudem unṣib amezwaru n Yennayer, u daɣen akken ad yekseb azal agerɣlan. D medden, d agdud i t-yesfugulen, mačči d ddewla. Nessaram ad tesfugel ddewla, nessaram ad as-d-yuɣal wazal. Mi d-nniɣ ilaq yakan ad neḥbes tagi la folklorisation, mačči d tugwin n wayen i nesɛa d ssɛaya n folklore-nni i d aɣ-d-iqqimen, ama f yennayer, ama f tmeɣriwin nniḍen, neɣ d ssɛaya tukkelli nesɛa di lfolklore n Imaziɣen, di Tmazɣa yakk s umata. Maca la folklorisation, ma yili yiwen ur itteddu ara ɣer zdat, ur itteddu ara akken ad ikcem di ttawilat imaynuten, i tiknulujiyin, iqqim kan di ccḍeḥ, di seksu, di tqendurt n Leqbayel, di lemtel, et tout, yugi ad yuɣal am netta, am leǧnas nniḍen, anda ay yekcem di tiknulujiyin timaynutin, ay yekcem deg wayen akk yellan d amaynut, ad ifk azal i ssɛaya-nni i s-d-ǧǧan imawlan-is, lejdud-nnes i yellan d lfolklore, u ad tt-iseddu ar zdat. Donc, ɣef wayen yeɛnan yennayer, awufan di tazwara, ayen ideg ara nessuter, c'est que d tinna i d tameɣra n Imaziɣen, tella-d uqbel ad d-ilint tmeɣriwin nniḍen, ilaq tinna ad as-neg azal, ad tt-nseddu ar zdat. Mais tura, comment faire une consécration, akken ad d-iqqim di lemtel, ad t-nerr d ass ideg ur xeddmen ara lɣaci. Nessaram ad d-yili leqdic ara yessiwḍen un dossier akken qqaren bien ficelé ar l'UNESCO, i wakken lficṭa n yennayer sera consacré comme patrimoine de l'humanité. Deg waya, ad naf aɣref amaziɣ yesfuggul tameɣra n yennayer neɣ tiwwura n useggas, yeqqnen ar tfellaḥt d ugama si zik n zik. Ayen yuɣalen ass n wass-a d ixef n useggas amaynut n uwatay neɣ le calendrier n Imaziɣen, i yeqqimen yeṭṭef deg uwatay n Julien d win n tfellaḥt. Iḍ-yanay ay Imaziɣen munat, Iḍ-yanay. Aseggas amaynu ras tersen ferḥi, Iḍ-yanay. Iḍ-yanay ay Imaziɣen munat, Iḍ-yanay. Aseggas amaynu ras tersen ferḥi, Iḍ-yanay. Munat, munat. Ay aytma d yessetma, munat, munat. Ay Imaziɣen timmuzɣa, munat, munat. المقاري قد غصة. مونات، مونات. عن فرح العيد.